Dawqcawq puq ma lawr, aqyuif aqnyir aqyuif cu yawq navluf-awr iqnan, ardov ardov tiqyaer laer yakur jeq nga-iq. Tiqyaer laer nawr nar ngaq-anr jaekur nga lar ma. Aqnyir, nawr nar ngaq aqnyir laer kur ni ya nga lawr. Ngar nar tiqyaer laer yakur nga, tov yakur jeq nga-awr. Tiqyaer artuq, artuq laer, artur. Artur aqyawf ni lawr gar dawqcar aqkaq laftav dawqcar car yaq tiq ghaq pyeuf mae lawr. Aqyawf nar meuq-anr taef dzawr-aer suqsaq nya dzer, ngaq naeq-aer tov-aer danrtav lar nae aqjox jox-aer daef nga laer aqkaq yaq daefle-eu garkawv-ir lawr. Tov-aer aqjox-aer daef nga laer hawmawf nya laer aqyawf aqjox dzawr nga laer hawmawf nya laer-a lawr. Ngaq-anr baenae mircif lawr, mircif laer bof le-aq, awr ya taef-aer jeqjeq maqtsaq laer nae lawr. Iqnan teu nae, saq-aer baenae bi sheuqdav sheuqdav-aer tov-aer bi saq-ir ma. Aqjox jox-aer aqyawf saqnya ngar maqsaqnya ngar, saqnya maqsaqnya ngar jawq tiqkov hawr ma. Iqnyir dawq dawq, jawq jawq le dav ma hawr gawqjawq gar. Yadav mae, jawq le dav ma. Aqdui ni doer, aqdui doer nga laer-aq, yawbyawq de. Dav nya mir-aq tiqyaer-eu, gawqjawq nar tov-aer dav jawr-a. Uqyaer ni yaerle ghardur maeqshi. Tiqyaer lar mir-aer yaerle jeq nya iqnan beu maqpar yadaq jeq mya. Ngeur jeq mya, uqyaer jeq uqjeq jeq laer mya. Darkeuv darlanr, darkeuv darlanr. Maqngeur. Aer heuler. Heunar darkeuv darlanr nga. Aerkhawf ni heunar yawr maqmuiq nga, nymr yawmuiq muiq laer geur tseuv nae bi haw ma. Uqtsar pyur ni jur laer mir-a. Aqdui ni doer, aqdui doer ni laqkhaq ni caer lawr laer geur yawq danrtav gawqjawq gar lar nar. Haer, mardae ya nawq, mardae ya nawq. Yapyav ngar, yapyav ngar yur. Aqmir cir nav ya laer tsaev tsaev. Aqyuif nyir deuq bi hawsher gar. Mardae ya nawq, iqnan tsaf nae bi dzaq nga-e. Heu, sawrjaev tsaf nae bi dzaq nga lawr hae. Gardanr gardanr. Habeu deuq gardanr nga lawr. Aqnymr nar mardae ya teuv nga siq. Ur, mardae uqnyoer laer arnav muiq nga-e. Nymr jawf nga. Ur, yawr muiq muiq nga uqnyoer. Tseuv ghaq ni muiq laer ngar-aer. Uqtsar pyur dov ni yawmuiq nga dzer hawsher tsawrhaq ya. Tsaq mqtsaq ler nga laer. Nymrbav aqcuiv cuiv dzar tsaq dar of-aer nae. Heugar aqcuiv par tseuv tae marsiq heumya laer maqdzaq daefluf nga. Bawgawq laer par aer mir-a. Tiqyaer laer kur nga dzer ler. Aqnymr-anr mawr dzoer nae aqnymr-anr yadaeq bae mir-a. Ngaeqlaeq ngaeqca ngaeqca tsawq khaqkhav uir jeq myav nya-a nae. Haeq saqpir-a tiv-a pyav nga. Khoernar danrtav saqpir sir nawr arnav muiq nga aqyuif nyir deuq sir nawr. Yawlof saqpir. Khoernar puq-ir ni maqdawv ngaq lawr aqyuif nyir deuq. Khoermirnae saqpir heunar yawkeuv-a aqkaq danrtav saqpir deuq kur nga lawr gar. Ngeur mae heunar aqmyani aqjeq kur nga maqsaq-eu haqbawq deuq dzae gar teugar baenae aqyawf yawf lawr. Dzaqghaq dawv par loq-anr nae aqyawf yawf muiqlar nga lawr. Yawmuiq nga-e. Teu aqyawf yawf javlof saqpir nga de lor tiqjeq maqdawv lawr. Aqdui doer jeq nga iqnan beu. Yawqlar paq-aer nga-e. Aqyawf taef meuq-anr ngar khawf ni uqtsawr pyur jur mya. Aqjeq mir nga nar bartsanr coeqdav coeqdav-ir laer tawq saq baf bar ya tsanr mya. Aerkhawf jeq meuq ngar lawr aqkaqyaq laftaf lawr aqkaqyaq laf haw nae laqkhaq bi caer gharduq-aq, ngamaf dzanrnaeq nya ma laer aer ma nae lawr. Dzawq aqyuif nyir dawq nymr saqpir sar-aq nar gar baenae aqcuiv aqjeq jeq jav nga laer par haw ma gar danrtav le dav nae dzawq. Ghaqmaer teu mya nar, yawqpov yawq taef-aer par sar dzaq taef-aer saqpir tae byav taq. Arlor siqkeur mya tae jaq laer. Aqnymr gar danrtav caer caer yar dzawrluf nga lawr aqyuif nyir-eu yawmuir paq-aer haw de nymr aqcawq-eu caer caer yar nawq saef nmr. Haqlar nga deuq heunar ngapaq yar meuq nga aqcawq yar. Ngapaq yar bawdir jav-eu nymr ngar daeqlar nga. Siqlaer mya-eu. Byav ya siqlaer byav ya. Maqbyav daef ni aqcawq nga de. Aer laer bi haw nar laer bafdir ni bi haw. Maernmr maernmr aqyuif nyir deuq haw ser ser taeq taeq byav ya. Lolo teu hu ngar. Ur, aqnav keuv ba nga haer pyav maqya lor ler. Aqcawq nga-aer nyir deuq sir nawr aqduimaf nae dzawrlaf-eu caer caer yar gar. Siqhoq ni siq ngar aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni aqgeu kar siq miq nga maqmawr nga. Caer caer yawdui mar gor lar paq taq meuq nga aqyuif nyir deuq-aq. Laftav dav keuv nya sawrjaev ni jaqlaer siqkeur ni jawrmuiq laer mya. Pyur daef nga civ laer siqgui le. Uqtsawr pyur dov nga. Uqyaer yaerle nya le. Arnyaf yadaf kar jeq mya. Heu maqya pyav nga aqcawq nga nymr ba taef gar ir nae arnyaf maf uqnymr dzanr dzaqluf mya dzawq ngaq ma dzawr ir ma. Ardzer jaqmawf mir yaf ursawr nyiq nga laer ma lawr. Ardzer jaqmawf mir yaf ursawr nyiq nga laer ma lawr. Pyav dzaq mawf ni maqpar ya pyav dzaq ngar. Aqcawq nga aqcawq-eu jeq maqngar de. Heugar lar dav nae laer ya haw keuv lar khawf ni laqtser mya. Uqyaer ni yaerle dur mya maernmr-aq. Uqyaer aqmur mur gar le taq nya tae yawkawr ma taeq tae ya of mya nya. Ngaq ma haq ha dzawr jeq mya gar baenae. Siqkeur mya de siqkeur. Aqyawf-anr byaerdzae tsaf nae arnyaf gar lar dav nya laer lawr. Yaq oer ma gar laf uq paw jawr yaq. Uqnymr dzanr dzanr dzawr nga. Uqnymr dzanr dzanr dzawr yaq. Dzawr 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 dzawr. Aerkhawf ni laqkhaq caer nya-eq laer gar lar dav nae dzawr ngae tiqdawr-aq. Ngaq lawr laqkhaq caer mawf nar lar-awq de gar. Ngaq aer lef nya mae lawr. Aqdirmar-eu gar larkeuv nae tiqjawr-aq, heu safghawr ni danlar nya-awr, sawrkeuv. Safghawr ni-eu, meuq-eu lof-aer maqsuq saq nya khawf-ar, meuq-eu lof-aer jaq-ir jeq lawqliq-euq yawsaf heulof-aer jir maqya suv nya. Heugar nar shiqkeuv ni sawrjaev ni, taqmaqcar taqmaqcar arjaev car nya. Uqduq nuqlawq kaiq pyeuf nya lawr. Nuinoeq ni sar jawv geur nya maernmr-aq. Ur nymr cif nmr-a nav yuq muiq mqsiq nya de. Baqsanr aqyawf aer-eu lawr gar jir sawr lawr laer awq kavlanq kaiq dzanr dur sanr nya jeq gar lar daq. Kov mya jeq lawr nyiq lo gar kar mya jeq. Jawq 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 khoer ir nae uqnymr-a civ sar nae uqnymr dzanr dzaq-aer mar jawq. Maqpar dan jeq mya. Uqyaer yaer nya-aer uqyaer yaer nya. Uqnymr sar laer lar ngae tiqjawr uqyaer daedae ya of mya iq nyir deuq-aq. Aerkhawf ni yawzaq ngae par noeqmawr nya de uqyaer daedae dae jawr lawr. Yawzaq ngae, yawzaq ngae uqyaer daedae nyir ghaq khoer lawr. Laer jawq-a. Maeqnmr-aq, uqyaer yaer nya maeqnmr-aq. Iqnan noeqluf maqdur nya iq nyir deuq-aq aerkhawf ni. Uqyaer yaer nae yaya tiqjeq nar yawzaq ngae par noeqmawr nya laer. Yawzaq ngae he noeqmawr nya yawzaq ngae uqyaer yaer nar bdui bae. Bdui bae bae. Bdui bae bae ciqciq ciqciq-aer. Uqyaer daedae nyir ghaq khoer par noeqmawr nya. Jawq jawq jawq. Dawqdzaq daef dzaqdzaq dawr mya ngaqma nae bi haq mya uqyaer yaer bi haq mya taef aqmui nae. Jawr jawr. Uqyaer yaer nya-aer. Aqma miqsiq-ir jiv ser tiqpov. Uqyaer yaer le nya taef, uqyaer yaer nya. Yacur naeq-aer ma yacur. Daema yacur. Daema ngar le yar ngae yacur. Yar ngae yacur. Aerle nya aerle. Ircuf ghawqcaeq teuv ni pyar dawr nga siq taef. Aqdoer ni doer. Cheers. Biq yamq ngar le. Nymr aqtawq nyaf jeq dzanr laer uqcuf baf baf laer par aer nga. Ircuf lof dur biq yamq. Yawbyawq aqjeq dawr ni laer yawqha lavbyawq nya mae aer geuf ma lawr. Biq yamq dawr nae laer yawbyawq maqngeur tsawrhaq daef daef lawr. Uqcuf dawr kawv ni laer lar nar-aer lawr. Arlawr coer-o mya ircuf jir-eu. Uqcuf kuir jeq nya siq bae nar-aer. Kuir laer mya coer-o. Aqdoer doer mir-aer yawkuir nya. Arlawr nuikhanr shir laer mya kawqpyur kawqcar caev dovle-awq ni. Nymr tser mya taeq nar. Jawq nymr uqnyoer dzanr dzaq laer laeqhmq ma nymr taeq nar-aer. Arnyaf nar khoer nga uqnyoer ya tseuv nga artseuv dzawr nga. Mardae uqnyoer-eu de. Dawqpae nae laer gheu yaw nga muiq-ar lawq. Lo nae la lu ka yaw la. Yanoeq taq ngar de. Tsawrhaq Na jeq ngo lo, na jeq fu daw yi. ma deuq nae ngaeq nar-eu ya narhaq maqnarhaq mir-eu ya ngae lawr nmr nya maqsiq nya nga dov. Yawzaq ngae maeq gar nae arnyaf maqnar maqnarhaq beuq-eu yawzaq ngae nar. Maqof nya de hu. Ho la, ho la. Laer yaw gheu yaw nga jer maernmr-aq. Gaq iq nyir deuq haeq laer yaw gheu yaw nga jer taeq. Iqnan par ya dzaq jeq ngar nawq-anr bi tseuv nar. Jeq mq ngar, jeq mq ngar aqlawq lawr nya daef tsawrhaq daefle nae nya laer tiq maq dzawr-a lawq. Wa ceuv ceuv nya. Ceuv nya sawr, ceuv nya sawr. Aqciv saq civ nya lawr. Civ nya taqpov tiqpov lar nar nawq-anr ya bi tsaf nga-eu. Maqceuv nya nya siq. Ceuv nya sawr, ceuv nya sawr. Yaw ca ma la ti ti me nga nyu ti pu faw taef. Aqlof hawq nyir ciq ma taef. Heu nar, danrtav-euq uqtuq cawqbiq nga lawr heu nar. Cawqbiq cawqbiq. Aqyawf yawf pyeuf lawr uqtuq lawr shawrjaev lawr. Ngar-eu gar lar ngae tiqjawr-aq uqtuq gar daef laer lawr. Yawsaq saq mir-aer. Aqlof ircuf laer caev keuv caev ngeur mya. Aqlaf maqjif-eu laer sawv siq keuv siq lar-eu. Arluf ni jawr, arpaf ni nyoer ya jav jav. Arjir-awq parmar nga siq taef. Arjir mawr-eu beu mqpar gaq-ar jeq nga-eu beu arluf. Ceuq yur nae beular jeq nga. Arluf siq laer lar nya de. Siq keuv mya ircuf jir caev teuv mya taef caev nmr ni. Ngaqma tsaf nae bidzaq jer mardae uqnyoer shawrjaev lanrjaev tsaf nae bidzaq jer iqnyir deuq-aq. Mardae uqnyoer tsaf ngae tiqjawr lawr teu saqdeuf naqpav dawv nae aqjeq jeq dawv ngaq nar saqpir pir dzmq laer pawqpir-aer dawv taef ngar ma-awr. Mardae yananq ni jav-eu sir nawr. Iqnan kuirtav ya dzaq ngar. Dzaq laer leqhmq taq jeq ngar-a. Lofluf ma de, lofluf ma de. Dzaq laer lofluf ma de. Dawv laer arnav nmq siq-awr sir nawr sir nawr iqnyir deuq. Nanqci nanqci geur laer tsov nae terbuf tiq nyae nyiq nyae dawv nae tov-aer taef mr nae dzaq-eu. Aerkhawf ni aqduq nae dzaq nga le. Aqduq nae dzaq nar yawmuiq-a jeq aqjeq mir nga nar lawr heu aer maeq ma yasiq sawr ganr lawr. Arhmr kawv aqnyir lawr aqduq dzaq nar tsawrhaq dzaq nya jeq. Aqmirni jeq aqduq dzaq nya nar aqmirni aqyawfmaf nar dzardof meuq-eu myav dzaq nga lawr. Khoermirnae aqduq maqdzaq-eu arpaf aqmaf aqduq maqdzaq arhmr teu nar dzardof anr laer maqaer nya nga khoermirnae maqdzaq nga taq maqdzaq taq nga. Gawr gawr gawr, myavnuq-anr gawr gawr. Dzaqlof-ar jeq nga. Tiqbyan dzaqlof-ar jeq nga iqnyir deuq. Dzawqdzawq mr ma dzawq taef mr nae dzaq-aer ma yawkuir kuir laer. Kuirtav-aer taef mr nae dzaq nga-aer. Yar ngae-aer gha lar nar yawkuir le. Aqcir aqcir-a ni yar ngae lar nar. Aqcir aqcir aqcar-anr dzer ler yar ngae lar nar lawr. Suqciq arma ngaq ha tiq ya. Marheu marcaer maqpuiv maqjav. Aqcir ciq yar maqtaev maqbyav nya muir-or. Darlae uqnyoer khawfni maqdzaq daev jeq nga-aer. Darlae, darlae teu uq nae bidzaq laer nga. Darlae, darlae nga lawr. Bawrtsanq darlae teu uq ngae tiqjawr-aq teu teu lawr. Saqdeuq naqpav dawv nae saqpir pir jmq dawv nga ngaqma nar lawr. Terbuf jir-anr gardmr nga. Terbuf yawmyaq nae ardawv mae yawshawr bi shawr-eu. Laer par jav nga jer yawshawr khof nar lawr. Aqmyanni uqnyoer dzawdzaq ngae jawr-eu terbuf nyoer maqdawv-anr nar darlae uqnyoer deuq lawr yawjuq ni juq-anr myav jav-aer yawgaq. Lulur nar dzaeq maqjav-aer coer-a lawr. Lulur nar dzaeq maqjav-aer coer-a lawr. Mirnae lawr terbuf nyoer deuq nar dawv-anr deuq nar yawshawr khof jav nga. Yawshawr ni shawr yawshawr ni. Or, jav-aer shawr nga iqnyir deuq-anr tser nawr mardae uqnyoer. Mardae yawqnan laer. Maeqlar shaw jeq nga, maeqlar shaw jeq nga-aer. Na kha fan. Yawlanr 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 nymr par dzae nae. Yaf nar bafka ma. Aqlaf yawghanr-aer tov mawr-eu miqdaq. Aqlaf yawghanr-a laer. Teunar darlae uqnyoer. Darlae uqnyoer. Aqjeq aer nya laer siqnya ma uqshoe maqjav nar-aer kawrmar bafdzae ma aernar jav-anr jeq uqnyoer ciq uq ngae tiqjawr maqjav-aer baw mir lawr. Mirni bafdov nar jav nga lo tov-aer nar aqkaq-eu dawqdaq jav nga lawr. Teunar aqyawfmaf nar maqbi bafdzae mawf mir-aer jav-anr naeq nga lawr. Teunar aqkaq-eu dawqdaq nga. Ngeur mae ngeur mae. Nymr taeq nar ya dzaq daq nga. Heu haqboeq. Haqboeq heu gar bawq law teu gar nae shawq nae bidzaq ma jeq. Shawq laer kur-a shawq lawr. Urcuf aqciv civ daef dawv-anr nae tov lawr. Yawnyawnyawr laer lawr saqdeuq naqpav dawv-anr nae saqpir tov-aer yaeq-anr nae, jawrmuir jawrshawr dawv-anr nae bidzaq laer nga lawr. Yawdaef daef yawdaef. Saeqtov tanrnya nga deuq saeqtov. Yaq oer yaq oer artuq nae zawrluf-anr artuq artuq. Aqdzanr ngaeq laer saef jeq tsawrmyanr-awq gar bofdav naeq ma de. Tiq yaer, tiq yaer nar maqdawr nga artuq laer nga lawr artuq. Haqboeq ciqsaw nga heu nar. Kuir duidui jeq ngar-aer. Jav nga jav nga tov nmr-a. Saevdav mar meuq le. Saqpir saqler saqpir saqler. Arlawr, aqdui ni doer aerkhawf ni uqnyoer dzanr-aq ngae tiqjawr-aq, ya dzaq nga lawr. Arlawr siqkeur myaer siqkeur. Hawma bala hawma-awq. Maqpar ya dzaq jeq nga-aer. Maqpar ya dzaq jeq nga-aer. Aqjeq par ghae nya nga hawq dzar de-a dzaq nga lawr. Ngar tiq ngar dzaq haw de aqjox nga le le. Maqjav nya-aer khawf ni. Par dzar lef nar par noeqmawr mya uqshoe dawqcar gaq haw dur nya laer mirnan-awq. Maqngeur mirnan nan aqsawr ghaq laer ardov aqjeq kawv ardov dir. Ardov dir naeq-aer car aqcawq aqbur. Aqjeq car lar tiqpov car tiqpov car. Aqcawq aqbur nawr-aq yawduq maqaer muiq nga. Aqcawq aqbur nawr-aq yawduq maqaer caqler nga. Gaq haw-aq gaq haw-aq. Nar muiq mya khawf ni tov-aer myavpyawq nar maqduq mirnae durler nya laer noeq noeq dzawr maqsiq nga. Uqshoe nawr ngaeq nav-a. Ardov ghaq nar aqjeq nga aqjeq laer mawr dzir-a siq nga mirtiq ngaeq lef nae lawr tov-aer. Aer dawrtav dzawr gar noeqmawr nya-aer tov-aer tov ngaeq lef mir-aer iqnan sheuq nae bi lar maqdov. Aernae uqshoe noeqdov-aer nya laer dawqcar car dur nya laer noeq nae lawr. Dawqcar car yaq pyeuf nga lawr yawqghaq ni. Aernae yawmyaq nar maqghae dawqcar yurdov laer aer-eu meuq lar. Ngeur ma ardov yawrhaq dawqcar, ardov yawrhaq nae bof dawqcar jeq bymr dawqcar uqdzan nar myanrlar taq laer. Aqgeu jaeq car. Jurjur-aer taqpar jawr nawmaf dir gaq nar. Pyurshuir maqjav khawf jeq maqngeur de. Jurjur-aer taqpar jawr nawmaf dir gaq nar. Pyurshuir maqjav khawf jeq maqngeur. Gaq haw dur mya gaq tirtawv-aer bae nar tsawq yar muiq-anr nga. Carpov nga heu nar. Carpov nga carpov. Tov nar parya haw mya siq. Tsawq dzaq-anr dzaq-anr. Hawq maqjav ni tov-aer dzaq-anr le. Lar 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 dzaq. Haqboeq-eu dzaq-anr nae aernaeq sar jov-eu nya laer aqyar taf lawr. Mirni lawrcar laer nga taq jeq nae lar mawr jeq nar aqyar taf nga lawr. Aqkar jeq nar jeq geu nya yawkuir mya maqkuir mya laf laer aer bof nae lawr. Aqdeuq taf dur nya. Saw laer lar nya bala khoer ba. Hawq nae maqdzaq mir saqdeuq taf dur nya. Hawq nae dzaq nmr taf taq mya. Taf mq dur nya. Saw laer mya. Aerkhawf ni hawq nae dzaq nar taf-aer taq mya. Haeq mar de yaq nan-eu yawkuir de. Aerkhawf ni hawq nmr aqjeq ngae nya maqsiq nga. Sawq taq mirnae lawr. Sawq taq nga laer yawnanq nanq laer ghae meuq nya laer. Saqdeuq naqpav-anr yawcov cov laer nar jov-aer nga nae. Marjawv marjawv, marjawv marjawv aqyawf yawf yawf nyiq nyiq-eu jir-anr lawr. Nyiq-eu jir-anr lafkhoer lafkhoer paw nga, nymr nymr laer manrlar manrlar yawf kuir nya. Ghoeq nae keuv keuv hae nawr ghoeq nae bi nar-aq sher. Aqdzan-a yawf maqdeuq. Gmq gmq laer manr nya-iq. Gmq gmq laer manr nya. Lafkhoer paw. Dzaqmar dzaqmar-aer darlae uqnyoer. Sheuqshar-aer nga lawr. Ni haw, haw-aq jir jir ngae nya-euq. Tsaq-anr ngaq-aer tsaq ngaq nymr maqdzaq jir deuq irkanr tur nae or nae irkanr ya dzaq ngar-iq. Irkanr tur nae or nae yawkuir kuir laer bar dzaq daef-a khawf naeq lawr. Mawrdae aqnaq mawrdae aqnaq. Noeqmawr nya. Laer geur aryamq lawr. Noeqmawr lar khawf ni haw maqjav mir-aer tmq nmr noeqshaq nya. Khawf maeq mir lawr. Khawf dzaq laer noeqtmq taq ngae maqjav mir-aer. Aqciq nuitaeq par taeq mir-a ngar yawr kaq bae-aq yawqpae oe taq naeq lawr. Nuitaeq taeq nae tov-aer, haer oe nga jeq oekeuv-awr coeqdav loq nga dawr ngar noeq nar jawrjawr oekeuv maqsiq nga. Oekeuv-a dzawr nga dawr maqnoeq gar. Jeq mr ngar khawf ni laf taer mir-a iqnan mawrdo bae mirnae lawr. Ngaeqlaeq ngaeqca ni yawmyav jeq jav mir-a. Aerkhawf ni iqbax taqyur naeqlaf lawr aqyuif nyir deuq lawr. Yawbyawq byawq laer bi haw laf taf lawr. Ngaeqlaeq ngaeqca-eu jeq jir ur sawr geuf naeqlaf lawr maernmr deuq. Aernae iqnan lavtaf nar heumyav laer arsaq saqjeq-anr ni maqya dzaq-anr lawr. Iqnan nar arsaq saqma lawq. Yawqpov yawqdaef ngar nya jeq jeq dzanr taf nga laer khawf ni can te naeqlaf ya mae de. Nymr aqyawf-euq YouTube khawf ni ngar teugar yurdav naeq ma nawmaf yawdawq shar-awr mawf nar lawr. Arsaq saqma lawq yawqha nar. Yawqpov laer mawr jir mar de hawdzaq dzaq ma. Bye bye, bye bye. Dzaq ma dzaq ma. Kuirlae. Aqbyov yawkuir nae aqbyov yawkuir nya lawq. Haeq nawr guf laer mawr mir-a daq. Guf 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 manrlar laf lafkhoer. Aqmur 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 maqya. Aqyawf-eu dzawr mir aqyawf maqdzaq. Yawqpov laer mawr jir la.